Nel grande parco 1300, da qui due, tre volte al giorno levava. Poi è importante anche per noi, arrivavano fino laggiù la vigna della parrocchia di San Nicolò.